Ainbaon wiso ino reteni. Moatianronki naaboya noa jonikonboki bokanike konxaman teeti. Tsoabi jain kayosma iama. Jawetio ochóbirako boananki nokóxon, jainoax teeti peotaakanike. Jaskataxki jain basibires teekana iki. Wetsa neteki boribakana iki, jaton teetiain. Jaton patoronin awinbichoki peotainko potabaini bokana iki. Jabichoshoki iikin ninkataronki iká iki, wiso inoki keokeokirani joi, kachiokeax. Ja keotai ninkataxonki, ja ainboki jaton tapo bochiki yakata iki, jainxon manai. Jaskatai ninkáyosma ikaxonki, ikonbiresi rateta iki. Jatian nii meranoax pikókiranai oinnaronki iká iki, jawetianbi jaskara jan oinyosma yoina. Jawen yoraki iká iki, kikinbires wisoshaman itan xochi joxoshamanribi. Joáxki iká iki, jaton peota tapo namanki tanitoshiti. Ja tanitoshiketianronki aká iki, ainbaon atsa xeati xana beshí akin. Jaskáaxonronki ainbaon wiso ino retea iki. Ja yantanpaketaitian teetaibaon bexon oinkanaronki iká iki, jaton oinyosma yoina, tapo naman rakata, moa ainbaon retea. Jaskataxki ja ainbo nokokanaki winipaketa iki, ja awanabo shinannax. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. Tsoabo betanki teeti bokana iki? Tsoaki jabichoshoko potabainkana iki? Jaweki ainbaon kachio keotai ninkata iki? Jawe xana bechixonki ainbonin wiso ino retea iki?